Кӧрдиҥ бе, кӧрдиҥ бе? Кӧр. Да, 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 да. 300 рублей. Дисков нет, да? А ты что, суслик, что ли? Лиса. Это волк за ним. Иди сюда, отсюда смотри. С этой стороны смотри, иди. Иди. Вот она сама. А вот лисичка, смотри за ним. Вот это вот лисичка. А вот медведь. Мы начинаем конкурс «Таҥ Чолмон». Слово предоставляется депутату Государственного Собрания — Эл Курултай Республики Алтай, врачу-педиатру Шебалинской районной больницы Анне Донскоевне Ялбаковой, художественному руководителю народного хореографического ансамбля «Айлан» колледжа культуры и искусства Республики Алтай Елене Крачиновне Ластаевой. Уважаемые гости, кӱндӱлӱ айылчылар, кичинек болчомдор! Алтын сынду тӧрӧл Алтайыс, кеен кырларына курчаткан алкышту алтай калыгыс, ады-чуузы чыккан уулдарлу, кыстарлу, јараш ар-бӱткенниҥ эдегинде Эл Ойын байрамыс кӧп јылдардыҥ туркунына бийик кеминде ӧдӱп, телекейлик ӧзӱм алат. Кичинек болчомдор — бистиҥ ижемјибис ле ырызыс. Бу «Таҥ Чолмон» ойында кызычактар, уулчактар бойыныҥ јайалтазыла бисти сӱӱндирип, ады-чуузы телекейге јарлалзын деп, акту кӱӱнимнеҥ амадап јадым. База катап байрамла, кару јерлештер! Алтай чай. Келеринде кӧрким, обы жерге сагызам да, келеринде кӧрким. Обыргайга суу берзем, ичерин кӧрким. Обы жерге сагызам да, келерин кӧрким. Чаш агаштың тирегин аяс огыр тиргайлы, ол-ооғыстан ырыжып та, ожон-ожон коймайлы. Чаш агаштың тирегин аяс огыр тиргайлы, ол-ооғыстан ырыжып та, ожон-ожон коймайлы. Алақанға суу берзем, ичеринде кӧрким. Алыс жерге сагызам да, келеринде кӧрким. Алақанға суу берзем, ичеринде кӧрким. Алыс жерге сагызам да, келеринде кӧрким. Чаш агаштың тирегин аяс огыр тиргайлы, ол-ооғыстан ырыжып та, ожон-ожон коймайлы. Чаш агаштың тирегин аяс огыр тиргайлы, ол-ооғыстан ырыжып та, ожон-ожон коймайлы. Этот край, что зовут голубым, он как девушка, что на выданье. Я горжусь и я любуюсь им. А вы видели горы белые, в синих, синих прожилках льда, на вершинах приливы делают. Время менять, обещания строптивые, но это сделано здесь и сейчас.